Bienvenidos, bienvenidas, bienvenides al evento más esperado de todo el año. Soy Carlos Oppenhauer. Pero, Izarbe, te veigo murria, apampanada, apocada, caricacha. Qué te pasa? Carlos, en chunio rematé o curso d'aragonés que facié en Nogará-Religada y dende alavez no he puesto charrar con dengún. Me soi tornando barrenada. Ya no sé qué fer. Me cago en o can. Sabes, Izarbe? Estoi que tiengo la solución a lo tuyo problema. De veras, Carlos? Tu siempre tiens solución ta tot. Yes como... Siente, Izarbe, no t'esbaigas y preta-te as sayas porque te voi a dar una gran noticia ta que tornes a estar goyosa, alegre, rabalera y ristolera. Tornan los cursos d'aragonés de Nogará. Curso d'aragonés de Nogará? Astí se pasa de bitibomba. Iste anyo, como novedat, ta las alumnas le regalamos o kit de nogarera. Un hueso radiu de pernil de Calamocha d'a zaguer cena de Nadal d'o curso pasau ta que prencipiez con buena oloreta. Un pozal de tinticola ta que tos metaz bien zorros y asinas no tiengaz vergonya ta charrar en aragonés. Mai mía, Carlos, qué maravilla! Pero di-me, qué he de fer ta apuntar-me a curso? Prou que sí, si quiers demandar-ne más información, no sé a qué yes aguardando. O que puedes fer ye: grita-nos, vesita la nuestra pachina web o viene-te-ne ta nuestra siede. Voi a gritar-ie agora mesmo. Venga ya, a qué aguardas? Que prencipiamos!